Nga ami nge te chingo hangala. Ngo Paling tolo ke, Kra Daadi tolo ke, Kurung Kumey, Kra Daadi tolo ke, te se jajarin jero tu si. Ilai kula 50 bosor paling ko dop ku. Oke, niting ane nyad ketela, ngam jing ketela, ngo si dola nuna ngo bingka tarla, otea to i. Oke, Abu Tani la Ruru bonyo, kuluga riling choba, Abu Tani Ruru bonyo dikang basu pa. Ruru bonyo, gangda tong basu tajuka, ungcho basu nama. Ruru changka pu bakpa, Abu Tani putar puching bakpa. Gangda putung tol tongmi sunam lali pulaling putung tol tongmi sunam ya. Abu Tani doru ga changkang, Abu Tani daputala ya. O, Tani juga putar puchang Ruru chitale, Ruru ulu ya tayo. Mi ga dami patala, ladonga ka, riunga ka, taminga ka, talonga ka, pinjinga ka, cholonga ka, lelinga, lalinga hatayo. Ruru biya nam na taminga ka uhu, talonga ka uhu, reranga ka uhu waya ku. Apa ka pilaya, gangda tong ka pilaya, ego banang ma mi ga Ruru wa nama, nyahangku nama mi ya. Ruru ol nyam, al nam al nyam pataka. Ja nyi panang do pula. Ngokala olo kadang nam al patana pula. Aro orte tangkalang ya pilari banama, nyahangam, Batung chaku banam nyahangam pare, kuam dompo pare, nyahangam merem buku. Tani ka to Tani nyahengam ko dum dimayo, Tani jani ga pakuma. Aha Ruru lukuri pa. Oka Ruru mele kur banam Tani aka Niba ngun ngor ko ba, nibu chi chiri Ruru to tore deka. Aya sire kuma, ebnama, Tani Ruru ui kora banama, eri kwa milai na ngor ko ngar lo jiko. Tani nal dapa. Nal tala, Tani kalama, aror kora mele ko, nibu ngun ngor ko ba, nibu chi chiri Ruru to to deka. Tani aya sire ka Tani ui ko banama, eri ka barma pa. Ruru en rongor ko ngaya ku nyul bersak barak hipia taksa tara ka iting chu de pilang tolo yo. Nyul bersak barak hipia taksa tara pila ya. Tani ngor ko to ya to. Tani yo eri ka ming kuma alang pugu yo halang perak to ngor ru je to Ruru chakap ya to ko. O hatsa pam pam, hatsa pam pam, ko biak ko tela. Alang ko biak ko tela. He Ruru ri nem. Am Tani bingka ma Ruru ka hang um pena ai tago sani cha hin biak penu ya le. He dui bar do Ruru re nam. Ruru Tani re nam. Oka Tani ni gangtar ji bena Ruru ni aljar gang ji pa. Ruru ni gangtar ji tala, Ruru Tani ni eri duk hawa so nam. Niba ngak ga eri duk ba so tarbo kor ko alpa ya bar karka ta ka ji pa. Tani karapa. Ruru punging galo se taktum tukula, sagong lo paging. Sagong lo paging re ya naling bo Tani ka papa bo do kumayo. Ama Tani tajeng domlanga harti bananga tajeng domlanga ajeng ka pata tajeng domlanga sayo. So Tani ga ani nyikti ongko ko ja ba barang tajeng domlanga dingko jitale. Dingko de kapa bana mo, oka sangda so chochi o lar ko chinga har chang parang tal. Ading ko ching nga sa che pho la ka ngo silo si pas tri kune. Ete ko ching cheri bana ma sagong lo isi ola. Ola ri kuni Tani nong lu ku ba nong lu ku bana ma la pa ra ba nong ling tu ku. La pa ra nong ling bana pola ngam naling la ka te. Aro bu mana nga ngo Tani suma ba rara seling ka pila ngar kar lak kula. Oka aung ka bong hala ngar lak hada tap ku aung ka bong parab go dote ta ku isa kar go. Donyi chaling ri ku yo. Donyi ro ogya bo nang oka Tani ngam isi nung gu ri ku. Donyi seling ko banang pako paro mat kula. Doka mam isi ngar lak tu kula Tani nga chang ta po ja se chani ko ka. Ena nyang sekam ja chaling tari pon. Hel bintam je pa. O ori ori chu chukum chukum baku samno wa bo bo kula angani ko kal. Donyi tolak je. Tani ja ku bana ja ku bana nyenge saku ja chaling puku. Nyenge isi banga ate yo. Anam si anyo kul mang kuno hulo chai kul na na. Ku ngo si piko chale po kunang ka. O nam bole ko nam yo. Nyehenge naka ta tum putu kula ya. Daga mam dicha to yo. Tani nyeheng te so ku sino wa ya te. No ka ju surium daram lari. Roru ni me bole yo. Oka Tani te ori pudung ko ori kam isi pata cha ta ori pudung bana do de dilu to yo. Anyi do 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 so nyeheng hara bin seng. A pata pua ka harle ka pata pua ka kapo harle ban a ka no kaka taka nam to si do puno ka. A pata pua ka bin ga ma kapo harda pata a ni bu aing do pa pila a ga pe pua ka ke. Ki uri kunyi Roru yo. O Tani bu ram do kun pre ban na kapo alang ye bebe cha ban na. Bichare ni. Tanyo ori pu kuna ma Tani ga adoni ji nang lakchang chang chang ya bu no lakchang na kapo ol tak tak ban tak ri agat ko. Roru ongko odin lo ku bana nyang po po mo hol. Nyang po po mo hol ri kuni. Tani ba nyang po rohing do ko alo ro ko ngal do ko lai. Ai Roru ni ya. Rohing dari kuni o a Tani mang terpela ani bo si Roru si ka kuma ma ga ma tri ko. Pata per ta kyung am guk lai kula ya. Ke kong ke pa ma ka alo lo si lo bara ke kong mo ku ba nang yo. Be ab lo ma nam ba kala ko. Ro ri pu lai ko. Or ni bo to Roru si do ma aku ma tri ko na ba na yo. Pacha aku Tani re ji ko yo. Pacha nam bo lai la Roru. Sam ho yo bo ya. Ke sam ko yo bo. He is pa bo yo le se yo kham da yo le ko. Hola Roru ga tarkwe. Tani ga ta Roru ga ga me sukwe. He doni Tani ga doni ga Tani ga kwe Roru ni ga me sukwe. Omor ga ka ga win ma. Tani ga ngo ti chingwa ngo so rayong tolu ke so yaja. Oke, ngonu ga Tani ko ur kene si. Ab Tani ga ri hupa. Tani ga nikung yakung ni bolo ba mele tala. Mai takang ji pa. Mai takang Tani ba ang chimi ba nama. Mai takang iri ya seka to yo. Iri gunga ga ji tala. Oke, mai takang binga ma ati ya kani ma ba ka ngo sinyo tersa tolo. Nyi tung ba dumun nang ka hepa. Ma habja ma ija habja ni ma ka na iri si nyi tu ka tumgo ka dumun dam ka. Iping apchik jiram beya jipa. O hari ko ni mai takang benga ma lo mudung ching lo go kotolo. Ngo pu tagar gar cha ka ka tan pula pu ko ku yo yo ya yapung ta char na pula ko ku yo char lo kam. Na ala kam lan pata ka tim ba bal perkup lakpa. He jipa. Ayang nan te pila te lan pata tim puji tal hingka da ka bana me sok lakchi ga lana ga. Hapu apa nang si mai takang am nama ngunu ga doli ga nang si. Ha abri ko ni o tan tari gipuko. Giputo ko yo. Anyu ke be winter to kule. Mai takang gokta ko ka bananga. Mai takang cha ku banama. Echeng rukpa ma bagla ye kula. Bese pata picheng pier alap choya ta ye gam do bese echeng rukpa la. Balam bagla ye kula. Tani ui go pujipa. Go puri ku tan popu ku. Ma atinya no nga mai takang hoglo litul angdi kula hitung mi ma baya ka. Albin ji benya. Abia babu dole malangaya. Nga mai takang hoglo litul angdi kula yule hitung mi pa. Hitung ri kunyo Tanyo ichikar ku nama targi pusi. Ama mai takang nyara ku ta ku nanga mai takang chadi ku nama bese. Echeng kibam bola ikula chengkar kor bisi. Kor balam ba iki bol chala ikula balo potar pa ji kon mo ho Tani potar pa gdana si habri punala. Potar pa tom ji puku ho Tani al puku. Oka wulga talang cha gdanang si tolo ba Tani ilang yalang tolo maro talang ji cha pa. Oke, chautung an kanang kumak, changgar nyetar an kanang kumak, halai la, dompi rampi ni bulai la, si ke chawana. Bida chada pudung rung chabanam. Maro talang nam in yalang mi ga ku yalang nam chapa. Oka maro talang albing ku gure bini. Atu te ino dompi ne ba rampi ne bam bui bolo ye kam. Chai ne bam chai kora re la ye ka. Luchung lurung kora re la ye ka. Nak na di ne bam haji bani. Awa namdum te iki yo kagro rung dung tele ya. Tul kibu na kibu jala ngam jila so baka gom te ya. Ma tinya sa gom ma chang chang baka. Talang kichang ka, talang pak surang depeng ma do iki ka. Sambe ma baka. No lui chai doram bakla yo ani ko ka albin ji bani. Am te ma gom de gom de ko nya ja ko na bane ikyam ji puko. Dongne la ma bu. Ikyam kaju no na ulung pu bida lang pu yubri ko nam ikyam mingdung ro ro a che pu ngari kun pa ya la. No iki pung le sa shang ma ba ya atti nya ana bi mbi. No shik bolo ni kam kura ango be pa dong bu ang chiki bo la. Yer pa ring lo be pa ang kala chiki bo la. Am no ka shang ma ba ya ga ji ba. Am shagra me na me idi ga na jo na jo shagra me ba na me. Iki unga kedung wana ba talo ba rong rong ba iki lidung tu kuyo. Ka gudung tu. Talang yang keng sa ya iki kedung pu kuyo. Cholo ga dung tu kuyo. Talang cha go dong rong ga ku gori kuyo. Obolo ga bab tu ku yuni iga chong rong ga ku gori. Ho Tani ho nam engchi ma da. Ida talanga lamda sitom nyirta ta paro ki ni nyeme ka hoi lo chang daleng ko ni ku ru tu ka saru to to ti ki ko ni do alo tu do alo nga daleng ko. O siri ji ko ni chang tung ana aba rong da Tani dong rong chi bu ko ni siri um bu ko chang tung ana bengam no na bin ma te ma ni ko na la ko te ni no bele so ni ko na bala. Ho sidi kulo hombuka la chong tonga ne pagji pian ma talang chak ne nang si ka yo ne ik da nang si ka guru si nya ba pagji pian ma la chong tonga ne ga ri ko. Okay. Mek ta chola Ab Tani bo nyo yo agar ke men si bo ne eding dar ki ga mek ta choka apa Ab Tani umi ablak pa. Mek ta cho ko jom ngut pokwa ablak pa. Ablak ne eding ala lam se kami ngam ne enmi ne na bu nam. La lo lang pu ho selak ba silai la. Mek me ram yo mek ta cho ni ya Ab Tani bing ngam no eding mala maka ta ka te. Mek ta cho tolo ni do pi nyo ori yo ku su cho ko bok pun la ya. Bok la ya la. Eti ka domlo kolo jabi o ori ko pama be choi se chipak tek bana Tani tago mi tago ni. Am mek ta chogam seng ti seng na am tam dolek tele seng ti seng na kortung korong lepa ra tu cher tele seng ti seng tu uling ko bol kyap si tet yo. Tani ga odong pang de ya te yo. Ori ne ma arem yu ba se pe yo. Tolo Tani meng na nga Tani leng pu kidi yu pa. O mek ta cho yo tolo nyem abi ga nya ka sum sum nang opin tai ngo ko yo ngonu ga usiri ija ngo yo. Lium te grai la ya lengpu bodum ta paging la gim put yo. O Tani bang mang arang mang si ba no te ke go na ke ni kam yo ma te paging ala na pupu da ga emi go la alag da la ag da la. Hai Tani mang si te yo. Mek ta cho yi nga Ab Tani a na nga. Puri dala pupu dala pur emi bo yumru dala yuma no mangdo e yola e bene ma. Mek ta cho Tani bo yuga yotom dala. Okay, ngunu ga nyiting an cheng cheng arming ta do nyiting ting kita nam ho kam so nyiting kita nam. Ho jo i. Okay, nyiting ting kita nam am sukka ting kita nam. Aku nyiting ting tam nam. Obo. Namo jeti paya lincho.